Ka Mary-nya panya kuliṟa nyinangi pukuḻpa iṯiku ngunytjuringkunytjikitja. Kungkawaṟa nyanga paluṟu ngura Nazarethanya nguraṟa. Ka tjiṟirpi kutjupa Josephanya pitjangu Mary-lakutu munu watjaṉu, "Wati panya mayatjangku aṉangu uwankara aḻṯinyi ngalinya kuḻu ngura walytjangka ankula ini walkatjunkunytjaku. Ka panyali ngura ngalimpa Bethlehemanya, ka mayatja paluṟu panya ini tjuṯa nyakula kulilku aṉangu yaaltjiṯuya nyinanyi ngura nyanga uwankarangka." Palulanguṟu Mary-nya pula Josephanya pakaṟa anu munu pula anangi iwarangka Bethlehemalakutu aṉangu tjuṯangka tjungu. Munu pula wirkanu ngura panya palulalta, ka ngura panya Bethlehemala aṉangu mungilyi alatjiṯu nyinangi tjuṯa pitjanytjatjanu. Ka pula wirkaṟa tjapinu waḻi kanyilpaingka, ka watjaṉu, "Wiya, nyangatja kuwari angaṉu aṉangu tjuṯangku." Ka pula anu ngura pulanku ngurintjikitja. Palu tjuṯangkuya waḻi angantja watjaningi. Ka Josephalu watjaṉu, "Palu ngali yaaltjiriku panya iṯi tjinguṟu wirkankuku munga nyanga kuwari?" Ka paluṟu waḻingka ngura puṯu nguriṟa Mary-nya katingu kukaku wiltjakutu, ka nyara palulalta Jesunya iṯi wirkanu. Ka Mary-lu Jesunya raikingka karpiṟa ngaritjunu.